Parting kulang king metung a bage. Kayari na ning video, asahan da kang asabi la ring kulang o mawawalang parti da ring bage king kekang paligid. Pakalawan me ining litratu. Nanu ya lagyu ing akakit tamung litratu? Magaling! Lamesa ya ining litratu. Atin kayu bang apansin king lamesa? Magaling! Atin mawawala o kulang a parti king lamesa. Nanu ya kaya ing kulang o mawawalang parti na ning lamesa? Magaling! Mawawala o kulang yang metung a bitis ing lamesa. Tutuking litratu. Nanu ya ining litratung papakit ku? Magaling! Tasa ya ining litratu. Nanu ing apansin mung mawawala o kulang a parti na ning tasa? Magaling! Mawawala o kulang yang balugbug ing tasa. Ding bage pepakit ku, atin lang mawawala o kulang a parti. Tara, sagutan taya ining aktibidad. Sabian la ring mawawala o kulang a parti da ring litratung papakit ku. Mumunang litratu. Nanu ya ining litratung pepakit ku? Magaling! Manuk ya ining litratu. Nanung kulang king katawan na ning manuk? Magaling! Ing parting kulang king katawan ning manuk, apin ding kayang bitis. Nanu ya ining kaduang litratung papakit ku? Magaling! Luklukan ya ining litratu. Nanung kulang o mawawalang parti ning katawan ning luklukan? Magaling! Ing parting kulang o mawawala king luklukan, apin ing metung nang bitis. Nanu ya ining katlung litratung papakit ku? Magaling! Lupa ne ning lalaki ining litratu. Nanung kulang o mawawalang parti na ning lupa? Magaling! Ing parting kulang o mawawala king lupa ning lalaki, apin ding kayang mata. Nanu ya ining kapat a litratung papakit ku? Magaling! Orasan ya ining litratu. Nanung kulang o mawawalang parti king orasan? Magaling! Mawawala la ring adua nang gamat ning orasan. Nanu ne man ining kalimang litratung papakit ku? Magaling! Saken ya ining litratu. Nanung kulang o mawawalang parti na ning saken? Magaling! Ing parting kulang o mawawala king saken, apin ding kayang gulung. Kagaling yu, anak! Palakpakan yu ne mu ing kekayung sarili. Salamat king pamakiramdam, anak. Hanggang sa muli. Paalam!